ሰኒ ሙያም ወሰኒ ጻብሓም ሓይሳም መተንስያትና፣ ምን እሊ እንዴ አትሌኮ እግለ ሳዕት እለ ለትዳለ አክባር እቀርብ እግልኩም። ተፋሲል አክባር። ሐብሬ ምን ውዛረት ዓፍየት። ኮሮና ቫይረስ እንዴ ትጸበጠው፣ ዲብ አቅሊም ግብለት ዲብ እስብዳልየት መራዐየት ገብእ እግሎም ለዐለ ሰለስ መዋጥኒን እብ ለገብአ እግሎም ፈሐስ ሰበት ተዓፈው፣ ማሌ ዮም 10 አጎስት አስክ አብያቶም ትሳርሐው። እብሊ አሳስ ዕልብ ናይላ ዲብ ሕክምና መራዐየት እንዴ ገብአት እግሎም ምን እስብዳልያት ለሳርሐው ሐማይም ኮሮና ቫይረስ 248 ዲብ ገብእ፣ 37 ህዬ አስክ አዜ እት እስብዳልያት ራግዳም ህለው። እት ኤረትርያ እብ ዓመት እብ ኮሮና ቫይረስ ለትጸበጠው መዋጥኒን አስክ እላ 285 ባጽሕ ሀላ። ውዛረት ዓፍየት 10 አጎስት 2020። እት ምዴርየት ዐዲ ኳላ ምን ደነግብ ወሬሕ አፕሪል እንደ አንበተት ዘልም ለህሌት መትመዳድ ለበ ዝላም ተየልል አዝረአት ምን ገብእ ወመሸፈል ንዋይ ዲብ ሓለት ሰኔት ክምሰል ሀላ ሙዲር ናይላ ምዴርየት አሰይድ ዐንደ መስቀል አድሐኖም ሐበራ። ታምም ጽበጡ ምን አድም ሳልሕ አብ ሐሪሽ። ዲብለ ምዴርየት ዲብ ሒን መልሐተይ 93 ሚሊ ሜተር፣ እትሊ ሒን ከረም ጎነ ህዬ አስክ ሄለል ወረሕ ኦጎስት 554 ሚሊ ሜተር ለቅያሰ ዝላም ክምሰል ሰጀለት ለሐበረ አሰይድ ዐንደ መስቀል፣ ለዝላም ዲብ ኩለ ለምዴርየት ርሒብ መትመዳድ ወቅያስ ሰበት ዐለ እግላ፣ ኩሉ ጅንስ አዝርአት ዲብ ደረጀት ሰእዮብ ሰኒ ክምሰል ሀላ ወድሐ። እብ ዓመት ዲብለ ምዴርየት ምነ ሀላ ቅያስ 21000 ሄክታር ምድር ሐርስ፣ አስክ እላ ለ15489 ሄክታር እክል፣ 3400 ሄክታር ህዬ ናይ ዜድ አዝርአት ዝሩእ ዲቡ ክምሰል ሀላ ለሸርሐ አሰይድ ዐንደ መስቀል፣ ዮም ዓመት እግል 426 ሐረስታይ ለትሀየበ ሕሩይ ዘርእ ሽንራይ ወማሼላ ዲብ 1935 ሄክታር ዝሩእ ክምሰል ሀላ ዲብ ልሐብር፣ ዕፉን ዲብ ደረጀት ወሊድ፣ ዳጉስ ዲብ ደረጀት ሸዌት፣ ማሼላ ወፉል ዲብ ደረጀት ገሶ፣ ጣፍ ህዬ ዲብ ደረጀት ሀረሞ ባጽሕ ክምሰል ሀላ አፍሀማ። አሰይድ ዐንደ መስቀል እንደ አትለ፣ አስክ እለ ለተአፈርህ ዛሂረት ባልዒን ክምሰል ኢህሌት፣ ላኪን ምን ድወል ግዋሬ እግል ልትዐደ ዲብነ ለቀድር ፈርሀት አንበጣ እት ወግም እንደ አቴት፣ ለለአትሐዘ መዳሊት ጋብእ ክምሰል ሀላ ዲብ ሸሬሕ፣ መሸፈል ንዋይመ ጋምል ሰበት ሀላ፣ ንዋይ ሰዐር ካፊ ረክብ ክምሰል ሀላ ወድሐ። ሙዲር ምዴርየት ዐዲ ኳላ አሰይድ ዐንደ መስቀል አድሐኖም ዲብ ደንጎበ፣ እት ሐረስቶት ዲብለ ሓለፈያ ልእከቱ፣ ዲብ ሰእዮብ ሰኒ ባጽሕ ለሀላ አዝረአቶም ምን ሀረሞ ምን ገብእ ወባልዒን ጀላብ እግል ለአንዱፉ፣ እብ ትሉሉይ ታየኖት ወመራቀበት እግል ሊደው፣ ወምስል ሰብ መቅደረት ሐርስ እት ዶሉ ለአሰድዮም ሐብሬታት እግል ልትባደሎ አትፋቀዳ። እበ ከረም ዮም ዓመት እት ምዴርየት ዐዲ ኳላ ለሰበበተ ብቆት ዝላም፣ ክልኦት ነፈር እብ በርቅ መይቶ ዲብ ህለው፣ ዲብ ገሌ ደገጊት ህዬ ዚንጎታት አብያት ወአንሑስ እብ ዝሃይፍ ክምሰል ትገልጸጸ ወኪል ኤሪና ምነ ምዴርየት ሐበራ። እት ምዴርያት ጋላ ነፍሒ ወሰረጀቀ እብ ዝያድ ሐምስ ሚልዮን ናቅፋ ለትበና ከዛናት ትደሐራ። እት ምዴርያት ጋላ ነፍሒ ወሰረጀቀ እብ መዓወነት ሕኩመት ወሸዐብ ለትበነው ክልኦት ከዛን ዲብ ዮም ሰማን ወሰዕ አጎስት ትደሐረው። እሎም ዝያድ ሐምስ ሚልዮን ናቅፋ ማል ለከለፈው ከዛናት ዲብ ጸሎት ምዴርየት ጋላ ነፍሒ ወጉሪታት ምዴርየት ሰረጀቀ ቶም ለትበነው። እተ መናሰበት ለመደሐራት ከዛናት መመቅረሓይ አሽቃል እዳረት አቅሊም ምግብ አሰይድ ዘርኢት ተወልደ ብርሃን ዲበ አስመዐያ ከሊመት፣ ለከዛናት ዔማት ማይ ሲቶ፣ አዳም ወንዋይ ዲብ አድመኖት ክምሰልሁመ፣ ሐርስ መስኖ ዲብ አርሐቦት ዶር ውቁል ክምሰል ለሀለ እሉ ሰእየቱ ሸርሐ። ሙደራእ ናይላ ምዴርያት እብ ጀህቶም፣ ለከዛናት ክድመት ረያም ጀላብ እግል ለህቦ፣ ሐስያቱ እግል ልካርር ወዲበ ምድር ቀሪም ለኢገብእ ህዬ ዕጨይ እግል ልትሸተል፣ እብ ለትወቀለት እግል ልትሸቄ እቱ ትፋነው። ወኪል ውዛረት ሐርስ እብ እንክሩ፣ ዲብ ክል ድዋራት ልትበነ ለሀላ ከዛናት ንዙም ነኣይሽ ወራታት ሐርስ ደገጊት እግል ልጠውር ወለሰጅዕ ሴድያይ ክምሰልቱ ዲብ ሸሬሕ፣ ከዛናት ጸሎት ወጉሪታት እሊታት ዲብ ሕሳብ እንደ አታ ለሸቃ ክምሰልቱ ሐበራ። ዲብ አቅሊም ምግብ ለትፈናታ ቅያስ ጽበጥ ማይ ለቡ 124 ከዛናት ወራህያታት ብኑይ ሀላ። እት አቅሊም ጋሽ በርካ ምዴርየት ሎጎ ዐንሰበ፣ ብንየት መአሰሳት ክዳማት እጅትማዕየት፣ ብንየት ተሕትየት፣ ከዘኖት ማይ ወሐርስ ለከምክም በራምጅ ዐማር ብዞሕ ልሸቀ ሀላ። ታምም ጽበጡ ምን መንሱራ ዕስማን። ለእብ መዓወነት ስካን ወሕኩመት ልሸቀ ለሀለ በራምጅ፣ ዲብ እዳረት ደዋይሕ መቀርካ እብ ሐድ 13 ሚልዮን ናቅፋ ትትበነ ለህሌት መአንብታይት መድረሰት፣ እተ ክምሰልሁማ ከዛናት ወአሽራም፣ ዐዲ ሐንስ፣ ቀራነ ክዶ፣ ዴዳ ወደርሰነይ ለሸምል ክምቱ ወኪል ኤሬና ምን ለምዴርየት ሐበረ። ምዲርለ ምዴርየት ሰይድ አብርሃም ሐጎስ፣ ሄራርለ ሽቅል ክም ረአ፣ እት እዳረት ደዋይሕ ደርሰነይ ከዛን እግል ልሸቀ ድራሳት ወኤታኑ ታምም ክምሰል ሀለ እት ለሐብር፣ ለሽቅል እንዴ ኢለአነብት፣ ሸዐብ እብ ኬዋ ሐስያት እግል ልካርር ወልሻርዕ ክም ወጅብ አትፋቀደ። እምበል እሊማ፣ እት እዳራት ደዋይሕ መቀርካ፣ ዐዲ ነአምን ወጽላሌ እሊ ለመስል አሽቃል ወበራምጅ እት መዓል እግል ልውዓል ስታት ክም ህለ እሙር ህላ። በዐል መቅደረት ሕፍዘት ማይ፣ ትርበት ወሐርስ መስኖ ኢንጅነር ምስጉን ዐንደ ሃይማኖት እብ ጀህቱ፣ እት እዳረት ደዋይሕ ደቂ ሸሓይ ልትሸቀ ለሀለ ከዛን ማይ ከርስ ምድር እግል ለአቅዝር ወዔማት ማይ ሲቶ አዳም ወንዋይ እግል ለአድምን፣ ክምሰልሁማ ቅያስ 25 ሄክታር ምድር እግል ለአግምል መስኢት ክም ገብእ እቱ እት ሸሬሕ፣ እትሊ ወክድ ጎና ቅያስ 7 ምትር ቆሪን አለቡ ማይ ጻብጥ ክም ሀላ፣ ሸዐብ ህዬ ክመ እት በዲሩ እት ሻርዖት ሐስያት መሻረከቱ እግል ለአዚድ ወሳ። ስካን ህዬ፣ እግል ደማን ናይለ ልሸቀ ለሀለ ወራታት ሽቅል እት ካሮሮት ሐስያት ምን ገብእ ወደኒክ እበን ኬዋ እንደ ነዘመው ሸቁ ክም ሀለው ዲብ ለሐብሮ፣ እዳረትለ ምዴርየት ወድዩ እሎም ለህሌት ወራታት መራቀበት ሐመደው። እላ ክርን ገቢልታ ሓይሳም መተንስያትና። ሐቆ እላ ሙሲቀት አክባር ኻርጅ። አሜሪካ ዲብ ዮም 10 አጎስት አስክ ጀዚረት ታይዋን ውቁል ልኡክ ክምሰል ነድአት ዔማታት አክባር ሐበረያ። ለውቁል ልኡክ ዲብ እለ ናይ ሰለስ አምዕል ጀውለቱ ምስል ሰብ ሰልጠት ጀዚረት ታይዋን እንደ አምሐበራ፣ ዲብ ሽኡን ዲፕሎማስየት፣ ትጃረት ወአምን እግል ልህደግ ክምሰልቱ ሕኩመት አሜሪካ ሕብርት ህሌት። ምናተ ቻይና ለጀውለት እግል አምን ወሰላም ናይለ መንጠቀት ዲብ ብቆት ለትካሬ ክምሰልታ ዲብ ሸሬሕ ናክረተ ህሌት። አሜሪካ ሲያሰት ሐተ ቻይና እግል ተሐሽም ሊካሃ ለትቀድም ሕኩመት ቻይና፣ ዲብ ታይዋን ለትወድዩ መትአታይ እብ ድቁብ ዲብ ትትቃወሙ ክምሰል ጸንሐት ተቃሪር ለሐብሮ። እዳረት ርኢስ ዶናልድ ትራምፕ ዲብለ ሐልፈ ወክድ ቅሩብ ምስል ታይዋን ለፈርመ እቱ ናይ በላይን ዶላራት ገለድ ዝቤ አጽዋር እግል ቻይና ክምሰል አደመለያ ለልዘከር ቱ። ጀዚረት ታይዋን ሐቴ ምና ዲብ ሐንቴ ምልክየት ስያደተ ላተ ጀዚረት ክምሰልተ ቻይና ተሐዝር ጻንሐት ተ። ኒጀር። እት ዮም 9 አጎስት ዲብ ቅብለት ኒጀር ዲበ ህሌት ወጠንያይት ሐዲቀት እበ ለገብአ ህጁም ስስ ውላድ ፈረንሰ ላቶም ሸቃለ መአሰሰት ውዳይ ስም ወእግሎም ታልያም ለዐለው ክልኦት ውላድ ኒጀር እብ ዓመት ሰማን ነፈር ክምሰል ትቀተለው ተአመረ። አስክ እላ መስኡልየት ናይላ ህጁም ለረፍዐት ጀሀት ይህሌት። ለውላድ ፈረንሰ ምን ዓሲመት ኒጀር ኒያሚ ሐድ 65 ኪሎ ሜተር ራይመት ለህሌት ኮሬ ለትትበህል ወጠንያይት ሐዲቀት ዘራፋት እግል ልዕፈው ዲብ ገይሶቱ ለህጁም ጀረ ዲቦም። ወርኦት ምንለ ለትቀተለው ውላድ ኒጀር ህዬ መስኡል ናይለ አግዳ እግል ቤጽሐት ለትጀድብ ሐዲቀት ክምሰልቱ ሕኩመት ኒጀር ዲብለ አፍገረቱ ሸሬሕ ሐበራ። ምስል ሐሽም እርሃብ አልቃዕዳ ወዳዕሽ ለልትዓወኖ ስሉሓም ቅዋት፣ ዲብ መንጠቀት ሳሕል ለወድዉ ህጁማት እድቁባሙ ክምሰል ህለው ለሐብር ተቃሪር፣ እሊ ህጁም እሊማ እቦም እግል ልግበእ ክምሰል ቀድር ልሸራሕ። ሐቆለ ህጁም ርኢስ ፈረንሳ ኢማኑዌል ማክሮን ምስል ርኢስ ኒጀር መሐመዱ ኢስፎው እብ ተለፎን ዲባ ወደያ መፋህመት፣ ዲብ ጋብሆት ኢርሃብ ዲብላ መንጠቀት እብ ዐቢሁ፣ ዲብ ኒጀር ህዬ እብ ፍንቲት እንዴ ረከዘው ክምሰል ሀድገው ዔማታት አክባር ለአክዶ። ፈረንሳ ምን ሰነት 2013 እንዴ አንበተት፣ ዲብለ መንጠቀት እብ ዓመት እብ ፍንቱይ ህዬ፣ ዲብ ማሊ እብ አላፍ ለልትዐለብ ጄሽ እትፍርርት ምንመ ህሌት፣ አስክ እላ እብ ፍዕል ለትረአ ተቅይር ክምሰል ይሀላ ናይ ቅሩብ መተቅብለት ሸርሖ። ናይ ደንጎበ ኸበር። ቤላሩስ። ርኢስ ቤላሩስ አለክሳንደር ሉካቨንኮ እግለ ሳድስ ኢነቱ ደውለቱ እግል ልምራሕ ክምሰል ተሐራ ወሳይል እዕላም ምንለ ደውለት ሐበረያ። ርኢስ ሉካቨንኮ ማሌ 9 አጎስት ዲበ ገብአ ሕርያን ረአሰት 80 ምእታይት ክርን ሸዐቡ እንዴ ረክባ ክምሰል ተዐወተ፣ መፈወድየት ሕርያን ቤላሩስ አትአመረት። ምናተ፣ ዲብ ብዙሕ ምድንላ ደውለት ፍገሪትለ ሕርያን ለልትባጠር ረሒብ እሴራር ሰላም ክምሰል ገብአ እሙር ሀላ። እብ ፍንጌ አሕዛብ መትቃውመት ላቶም ወመእምረት ወአንፋር አምን እበ ለጀረ በአስ ዐስሮታት ክምሰል ጃርሐ ወዝያድ ምእት ህዬ ዲብ ሐንተ መራቀበት ፖሊስ አትያም ክምሰል ህለው ልትሐበር። ወ65 ሰነት ላቱ ርኢስ አለክሳንደር ምን ሰነት 1994 እግል ቤላሩስ መሬሕ ክምሰል ጸንሐ ወሀላ ተቃሪር ለአክዶ። ከሓይሳም መተንስያትና እግለ ሰዓት ዱሉይ ለዐለ አክባር እትለ ተመ።